Na vola na Same, wase 96. Dou seretaka vei Jiova na sere vou, dou sere vei Jiova na vuravura kece ga. Dou sere vei Jiova, dou vakavinavinaka ki na yacana. Dou tukuna voli e na veisiga kece ni sa dau ia na veivakabulai ko koya. Dou tukuna na nona lagilagi ki na veimatanitu, na nona cakacaka mana vei ira na veimataqali kece ga. Ni sa levu ko Jiova, ka sa dodonu me vakavinavinakataki vakalevu. Me rerevaki vakalevu tale ga, ka vakalailai na kalou kece ga, ni ra sa matakau wale ga na nodra kalou na veimatanitu. Ia ko Jiova ga sa bulia na lomalagi. A vakarokoroko kei na ka vakaturaga sa tiko e matana. A kaukauwa kei na lagilagi sa tiko e na nona vale tabu. Dou ia vei Jiova, ko i kemudou na veimataqali tamata. Dou ia vei Jiova na vakarokoroko kei na kaukauwa. Dou ia vei Jiova na vakarokoroko sa kilikili kei na yacana. Dou kauta mai na imadrali ka curu ki na nona loma ni bai. Dou lotu vei Jiova e na nona vale tabu savasava. Dou rere e matana na vuravura kece ga. Dou kaya ki na veimatanitu, sa lewa ko Jiova. E na vakataudeitaki tale ga ko vuravura, me sega ni yavala rawa. E na lewai ira vakadodonu na lewe ni veivanua. Me reki ko lomalagi, ka ladelade ko vuravura. Me vadugu na wasawasa kei na ka kece ga sa sinai kina. Me reki na veiwere kei na ka kece ga sa tiko kina. E na qai marau na kau kece ga mai na veikau e na mata i Jiova, ni sa lako mai ko koya. Ni sa lako mai me lewai vuravura. E na lewai vuravura e na yalododonu, kei na veimatanitu e na nona loma dina. Wase 97. Sa lewa ko Jiova, me reki ko vuravura, me marau kina na veiyanuyanu e vuqa. Sa vakavolivoliti koya na o kei na butobuto. Na yavu ni nona itikotiko vakaturaga na yalododonu kei na lewa dodonu. Sa liu yani vei koya na bukawaqa, ka sa vakamai ira na nona meca era vakavolivoliti koya. Sa vakararamataki vuravura na nona livaliva. Sa raica ko vuravura ka sautaninini. Sa waicala na veiulunivanua e na mata i Jiova, e na mata i koya na Turaga kei vuravura taucoko. Sa vakatakila na nona yalododonu na lomalagi, ka ra sa raica na nona iukuuku na veimataqali kece ga. Me ra vakamaduataki ko ira kece ga era sa qarava na matakau ceuceu, ko ira sa dau dokai ira e na matakau. Dou cuva vua na kalou kece ga. Sa rogoca ko Saioni, ka sa reki kina. Ka ra sa ladelade na goneyalewa ni Juta e na vuku ni nomuni lewa, Jiova. Ni kemuni sa cecere sara, Jiova, ki vuravura kece ga. O ni sa levu sara ka lailai na kalou kece ga. O i kemudou sa lomani Jiova, dou cata na ka ca. Sa maroroya ko koya na yalodra na nona tamata yalododonu. Sa vakabulai ira mai na liga ni tamata ca. Sa kaburaki na rarama me nodra na caka dodonu, kei na marau me nodra sa dodonu na lomadra. Dou rekitaki Jiova, ko i kemudou na yalododonu, ka vakavinavinaka ni dou sa nanuma na nona yalo savasava. Wase 98. Dou seretaka vei Jiova na sere vou, ni sa cakava oti na ka mana. A ligana imatau kei na ligana dau caka dodonu sa rawa kina na veivakabulai. Sa vakatakila ko Jiova ni sa dau ia na veivakabulai ko koya. Sa vakaraitaka votu na nona caka dodonu e na matadra na veimatanitu. Sa nanuma ko koya na nona yalololoma kei na nona lomadina ki vei ira na mataqali i Isireli. Sa kunea na iyalayala kece ga kei vuravura ni sa dau ia na veivakabulai na noda Kalou. Dou ia na sere vei Jiova na vuravura kece ga. Dou lagata sara, dou kaila e na reki, dou ia na vakavinavinaka. Dou sere vei Jiova ka qiri api, io, na api kei na domo ni same, e na davui kei na domo ni koneti. Dou ia na sere e na mata i Jiova na Tui. Me vadugu mada na wasawasa kei na ka e sinai kina, ko vuravura kei ira era tiko kina. Me cobo na uciwai, me reki vata na veiulunivanua. E na mata i Jiova ni sa lako mai me lewai vuravura. E na lewai vuravura e na yalododonu, kei ira na tamata e na lewa dodonu. Wase 99. Sa lewa ko Jiova, me ra sautaninini na veimatanitu. Sa tiko e na maliwa ni jerupi, me veitosoyaki ko vuravura. Sa levu ko Jiova mai Saioni, ka cecere vei ira na lewe ni veimatanitu. Me ra vakavinavinaka ki na yacamuni levu ka rerevaki. Sa yalosavasava ko koya. A sa kaukauwa na tui, ka sa lomana na lewa dodonu. O ni sa vakataudeitaka na ka dodonu. O ni sa vakayacora na lewa kei na cakacaka dodonu e Jekope. Dou vakalevulevui Jiova na noda Kalou, ka cuva ki na itutu ni yavana. Sa yalosavasava ko koya. O Mosese kei Eroni vei ira na nona bete, kei Samuela vei ira era masuta na yacana. Era sa masuti Jiova, a sa vakarorogo vei ira ko koya. Sa vosa vei ira ko koya ena duru o. Era sa vakabauta na nona vunau, kei na ilesilesi sa solia vei ira. O ni a vakarorogo vei ira, Jiova, na neimami Kalou. O i kemuni na Kalou, ko ni sa dau lomadonu ga. Ia ko ni a sauma tale ga na nodra ivalavala. Dou vakalevulevui Jiova na noda Kalou, ka cuva mai na nona ulunivanua tabu. Ni sa yalosavasava ko Jiova na noda Kalou. Wase 100. Dou ia na sere vei Jiova na vuravura kece ga. Dou qaravi Jiova ena marau. Dou toro mai vua ni dou sa sere tiko. Dou kilai Jiova ni sa Kalou ko koya. Sa i koya ga sa buli keda, ka segai ko i keda. Eda sa nona tamata kei na sipi ni nona vanua. Dou curu ki na nona matamata ni koro ni dou sa vakamolimoli tiko, kei na nona loma ni bai ka vakavinavinaka. Dou vakamolimoli vua, ka vosa vinakataka na yacana. Ni sa yalovinaka ko Jiova, ka sa sega ni mudu na nona yalololoma, ka sa yacova na itabatamata kece ga na nona loma dina. Wase 101. A sere i Tevita. Au na seretaka na loloma kei na lewa dodonu. Vei kemuni Jiova, kau na ia na sere. Au na muria vakavuku na ivalavala savasava. O ni na lako mai vei au ni naica? Au na ia na ivalavala e noqu vale ena yalododonu. Au na sega ni viritura e mataqu e dua na ka ca. Au sa cata na nodra ivalavala era sa gole vakatani. Ena sega ni kabiti au. Ena lako tani vei au na yalo takelo. Au na sega ni kila e dua na ka ca. O koya sa kaseta vakavuni na kai nona, kau na muduka laivi. O koya sa mata viavialevu, ka yalo viavialevu, kau na sega ni vosota. Au na raici ira na tamata era yalodina ena vanua, me ra tiko vata kei au. O koya sa muria na ivalavala dodonu ena qaravi au. O koya sa cakacaka vakaveivakaisini ena sega ni tiko ena noqu loma ni vale. O koya sa vosa lasu ena sega ni tiko dei e mataqu. Au na vakaoti ira kece tani vakasauri na tamata ivalavala ca ni vanua. Meu muduki ira laivi kece ga na daucaka cala mai na koro i Jiova. Wase 102. Kemuni Jiova, mo ni rogoca na noqu masu. Io, me yaco vei kemuni na noqu tagi. Kakua ni vunia vei au na matamuni ena siga kau sa rarawa kina. Mo ni vakatudaligamuni mai vei au. Ena siga kau sa tagi kina, mo ni rogoci au vakasauri kina. Ni sa oti wale na noqu siga me vaka na kubou, ka sa waqa na suiqu me vaka na qilaiso. Sa vakacataki na lomaqu, ka sa malai me vaka na co. Niu sa guilecava ni kania na qau kakana ena vuku ni domo ni noqu vutugu. Sa veikabi vata na suiqu kei na kuliqu. Au sa vaka na belo ni veikau. Au sa vaka na lulu ni veikau. Au sa vakatawa. Ka sa vaka na separo, ni sa tiko duadua ga mai na dela ni vale. Era sa vakasewasewani au ko ira na noqu meca ena siga ka bogi. Ka ra sa bubului ka cavuti au ko ira era sa cudru vei au. Kau a kania kina na dravusa me vaka sa madrai, ka veiwakitaka na mequ wai kei na wai ni mataqu. Ni ko sa lecavi au ka cudruvi au, ni ko a laveti au cake ka biuti au sobu. A noqu veisiga sa vaka na yaloyalo sa lumaluma na siga. Io, kau sa malai me vaka na co. Ia ko i kemuni Jiova, ena sega ni mudu na nomuni bula, kei na ka mo ni nanumi kina ena yacova na itabatamata kece ga. O ni na tu cake, o ni na yalololoma ki Saioni. Ni sa yaco na gauna me lomani kina ko koya, io, na gauna ka loku sa qai yaco. Ni ra sa rekitaka na kena veivatu na nomuni tamata, ka ra lomana na kena kuvu ni soso. Era na rerevaka kina na yaca i Jiova na veimatanitu, kei na nomuni ukuuku ko ira kece ga na tui kei vuravura. Ni sa qai tara ko Jiova na koro ko Saioni, ena qai rairai mai ena nona iukuuku. Ena goleva na nodra masu na luveniyali, ka na sega ni beca na nodra masu. Ena volai oqo me ra kila ko ira na itabatamata mai muri, ka ra na vakavinavinaka vei Jiova ko ira na mataqali era na buli mai muri. Ni sa rai sobu ko koya mai na nona yasana tabu sa cecere, sa raici vuravura ko Jiova mai lomalagi. Me vakarorogo ki na nona vutugu ko koya sa vesuki, me sereki ira era lewai me ra mate. Me tukuni mai Saioni na yaca i Jiova, kei na nona vinaka mai Jerusalemi, ni ra sa qai soqoni vata ko ira na veimataqali kei na veimatanitu, me ra qaravi Jiova. Sa vakamalumalumutaka na noqu kaukauwa ena gaunisala. Sa vakalekalekataka na noqu siga ni bula. Ka'u a kaya, kemuni na noqu Kalou, mo ni kakua ni kauti au tani ena veimama ni noqu bula. A nomuni veiyabaki sa yacova na itabatamata kece ga. Mai liu sara ko ni a tauyavutaki vuravura, io, na cakacaka ni ligamuni ko lomalagi. Ena rusa oqori, ia, ko i kemuni ko ni na tiko ga. Ena madra kece tale ga mai oqori me vaka na isulu, o ni na vakaisosomitaka me vaka na itutuvi, ia, era na vakaisosomitaki. Ia ko i kemuni, sa i kemuni tiko ga. Ena sega ni bau mudu na nomuni veiyabaki. Era na tiko na luvedra na nomuni tamata. Ena vakataudeitaki tale ga e matamuni na nodra kawa. Wase 103. A Same i Tevita. Mo vakavinavinaka vei Jiova, na yaloqu. Io, na ka kece ga sa tu e lomaqu, me vakavinavinaka ki na yacana tabu. Mo vakavinavinaka vei Jiova, na yaloqu. Ia, mo kakua ni guilecava na nona ka ni loloma kece ga. O koya sa bokoca na nomu ivalavala ca kece ga. O koya sa vakabulai iko mai na kemu mate kece ga. O koya sa vakabulai iko mai na rusa. O koya sa vakaisalataki iko ena ka ni loloma, kei na ivalavala vakayalololoma sara. O koya sa vakamamautaka na gusumu ena ka vinaka. Sa vakavoutaki kina na nomu cauravou me vaka na nona na ikeli. Sa kitaka ko Jiova na ka dodonu kei na lewa vinaka. Ena vukudra kece ga era sa vakasaurarataki. Sa vakatakila ko koya na nona ivalavala vei Mosese, kei na nona cakacaka vei ira na Isireli. Sa yalololoma ko Jiova ka dau lomasoli. Sa dau bera ni cudru ka dau levu na nona yalololoma. Ena sega ni ia tiko ga na veivunauci. Ena sega ni cudru tiko ka tawa mudu. Sa sega ni lewa vei keda me vaka na noda ivalavala ca, ka sega tale ga ni cudruvi keda me vaka na noda caka ca. Me vaka na kena cecere ki vuravura ko lomalagi, sa vaka kina na kena levu ni nona yalololoma vei ira era sa rerevaki koya. Me vaka na kena yawa na vanua e cadra kina na siga ki na vanua sa dromu kina na siga. Sa vakayawataka vaka kina vei keda ko koya na noda ivalavala ca. Me vaka sa lomana na luvena e dua na tamata, sa lomani ira vaka kina ko Jiova era sa rerevaki koya. Ni sa kila ko koya na noda ibulibuli. Sa nanuma ga ni da sa kuvu ni soso, ia na tamata sa vaka ga na co na nona siga. Me vaka na se ni kau ni vanua, sa se ka beta vaka kina ko koya. Ni sa liwava na cagi ka sa yali sara, ka sa sega ni kunea tale na tikina ka tu kina. Ia na yalololoma i Jiova sa ka mai liu sara ka na sega tale ga ni mudu vei ira era sa rerevaki koya. Kei na nona ivalavala dodonu vei ira na luvedra kei na makubudra. Vei ira era sa vakabauta na nona veiyalayalati, kei ira era sa nanuma tiko na nona ivakaro me ra cakava. Sa vakataudeitaka ko Jiova na nona itikotiko vakaturaga mai lomalagi, ka sa lewa na ka kece ga na nona matanitu. Dou vakavinavinaka vei Jiova ko i kemudou na nona agilosi. Sa uasivi ena kaukauwa ka sa cakava na nona ivakaro. Ni dou sa vakarorogo tiko ki na nona vosa. Dou vakavinavinaka vei Jiova ko i kemudou na nona ka lewe vuqa, ko i kemudou na nona italatala ka kitaka tiko na ka sa vinaka vua. Dou vakavinavinaka vei Jiova na nona cakacaka kece ga, ena veiyasana kece ga sa lewa kina ko koya. Mo vakavinavinaka vei Jiova na yaloqu. Wase 104. Mo vakavinavinaka vei Jiova na yaloqu, i Jiova na noqu Kalou, o ni sa levu vakaidina. O ni sa vakaisulu ena vakarokoroko kei na ka vakaturaga. O ni sa vakaisulutaki kemuni ena rarama me vaka ena isulu. O ni sa birika na lomalagi me vaka na iubi levu. O ni sa kotora na ikaso ni nomuni vale e cake ena dela ni wai. O ni sa cakava na o me nomuni iqiqi vakaturaga. O ni sa lako voli ena taba ni cagi. O ni sa cakava na nomuni agilose me ra vaka na cagi. Na nomuni talai me yameyame ni bukawaqa. Sa vakataudeitaki vuravura ko koya ena kena yavu, me kakua ni yavala rawa ka sega ni mudu. O ni a ubia ena wai titobu me vaka ena itutuvi. Sa cecere na wai ka lolovira na veiulunivanua. Ni kemuni a vunauca sa dro na wai. Ena domo ni nomuni kurukuru sa kusarawa ni lako tani. Sa cabeta na veiulunivanua, sa lako sobu ki na veibuca, ki na yasana ko ni a cakava me nodra. O ni a lesia na kena iyalayala me ra kakua ni sivia, me ra kakua ni lesu tale me ubi vuravura. Sa vakatubura ko koya na mata ni wai ena buca, ka sa lako voli ena maliwa ni veiulu ni koro. Sa vagunuvi kina na manumanu kece ga ni vanua, sa ra gunu ka ra cegu na asa kila. Era sa tiko ena batina na manumanu vuka, ka ra sa tagi tiko ena taba ni kau. Sa vagunuva na veiulunivanua ko koya mai na nona vale e cake. Sa vakamamautaki ko vuravura ena vua ni nomuni cakacaka. Sa vakatubura ko koya na co me kedra na manumanu, kei na co eso me yaga vei ira na tamata. Me vakatubura na kakana mai na qele, kei na waini. Sa vakamarautaka na loma ni tamata, kei na waiwai sa lumilumisa kina na matana, kei na kakana sa kaukau kina na loma ni tamata. Na kau sa bulia ko Jiova sa mamau ena kedra dra. Io, na sitari mai Lepanoni sa tea ko koya. Era vakasova kina na manumanu, ia na belo, sa nona vale na damanu. Na veiulunivanua cecere sa nodra idrodro na me kila, kei na veiulu vatu me nodra idrodro na koni. Sa lesia ko koya na vula me ivakatakilakila ni tabayabaki, ka sa kila na kena idromudromu na mata ni siga. O ni sa cakava na butobuto ka sa bogi kina. Sa qai lako voli kina na manumanu kece ga ni veikau. Sa tagica na kedra kakana na luve ni laioni, ka qara mai vua na Kalou na kedra kakana. Sa cadra na mata ni siga, era sa qai soqoni vata, ka lako ki koto ena nodra qara. Sa lako yani na tamata ki na nona cakacaka kei na ka e qarava, ka sa ia tiko me yakavi mada. I Jiova, sa ka levu vakaidina na nomuni cakacaka, ka sa caka vakavuku kece ga. Sa roboti vuravura na nomuni iyau. Sa vaka kina na wasawasa levu oqo sa rabailevu. Sa bula voli kina na ka e sega ni wili rawa, na ka lalai kei na ka lelevu. Sa soko voli kina na waqa vanua, na Leviacani tale ga, o koya ko ni a bulia me qito kina. Era sa vakanamata vei kemuni na ka kece ga oqori. Mo ni solia na kedra ena kena gauna. A ka ko ni sa solia vei ira era sa rawata. O ni sa dedeka na ligamuni, ka ra sa mamau ena ka vinaka. O ni sa vunia na matamuni, era sa qai leqa. O ni sa kauta tani na nodra icegu, era sa qai mate, ka ra lesu tale me kuvu ni soso. O ni sa tala yani na yalomuni, era sa buli. Ia ko ni sa vakavoutaka tale na dela i vuravura. Ena sega ni mudu rawa na lagilagi i Jiova. Ena rekitaka na nona cakacaka ko Jiova. Sa raici vuravura ko koya ka sa tavuki. Sa tara na veiulunivanua ka sa kubou mai. Au na sere vei Jiova niu sa bula tiko. Au na vakavinavinaka vua na noqu Kalou ena noqu gauna sa vo tiko. Ena kamikamica na noqu vakanananu vua. Au na rekitaki Jiova. Me qai yavu laivi e vuravura na daucakacala. Io, me kakua ni vo tiko na ivalavala ca. Mo vakavinavinaka vei Jiova na yaloqu. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Wase 105. Dou ia na vakamolimoli vei Jiova, dou masuta na yacana. Dou tukuna voli vei ira na tamata na nona cakacaka. Dou sere vua, dou seretaka vua na same. Dou veitukutukunitaka na nona cakacaka mana kece ga. Dou vakacaucautaka na yacana tabu. Me marau na lomadra era sa qaravi Jiova. Dou vakasaqarai Jiova kei na nona kaukauwa. Dou vakanamata tiko ga vua. Dou nanuma na nona cakacaka e veivakurabuitaki sa cakava ko koya. Ia, na nona cakacaka mana, kei na lewa ni gusuna. Oi kemudou na kawa i Eparaama, na nona tamata, kei na kawa i Jekope, sa digitaka ko koya. O koya ga ko Jiova na noda Kalou. Sa vakayacori na nona lewa e vuravura taucoko. Sa dau nanuma ko koya na nona veiyalayalati ka tawa mudu. Na vosa ka vakarota me yacova na itabatamata e udolu. Na veiyalayalati ka cakava kei Eparaama, kei na nona bubului vei Aisake, ka sa vakadeitaka vei Jekope me ivunau. Ia vei Isireli, me veiyalayalati e sega ni oti. Ka sa kaya, au na solia vei iko na vanua ko Kenani, na iyalayala ni nomu ivotavota. Ni ra sa lewe lailai ga na tamata. Io, ni ra lewe lailai sara ka vulagi kina. Ni ra lako voli, mai na dua na vanua ki na dua tani na vanua. Mai na dua na matanitu, ki na dua tani na matanitu. Sa sega ni laiva e dua na tamata me vakasaurarataki ira. Ia, sa vunauci ira na tui ena vukudra. A sa kaya ko koya, dou kakua ni tarai ira kau sa lumuta. Ia, dou kakua ni vakacacani ira na noqu parofita. Sa lewa tale ga e dua na dausiga me kania na vanua. Sa muduka kece ga na kakana era sa bula kina. Sa tala e dua na tamata ko koya me liutaki ira. Ia o Josefa, ko koya sa volitaki me bobula. Era vakararawataka na yavana ena ivesu. Sa vau ko koya ena sinucodo aironi. Ka sa yaco mada na siga, sa vakayacori kina na nona vosa. Sa vakatovolei koya na vosa i Jiova. Sa talaki na tui, ka sereki koya. Io, ko koya sa lewai ira na matanitu, sa sereki koya sara. Sa lesi koya me turaga ni nona vale, me lewa na nona iyau kece ga. Me veitalia ga, ke via vesuki ira na nona tamata turaga. Ka me vakavukui ira na nona qase. Ka sa lako mai ki Ijipita ko Isireli, ka sa tiko vulagi ko Jekope ena vanua nei Ame. Ka sa vakalewevuqataki ira sara na nona tamata. Ka sa vakaukauwataki ira, ka sa malumalumu na nodra meca. Sa vukica na yalodra, me ra cati ira na nona tamata. A me ra cakacaka vakaqaseqase vei ira na nona tamata. Sa talai Mosese ko koya na nona italatala, kei Eroni ka digitaka ko koya. Erau a vakatakila vei ira na nona ivakadinadina, kei na ka mana ena vanua nei Ame. Sa tala ko koya na butobuto ka vakabutobutotaka. Ka ra sa sega ni talaidredre ki na nona vosa. Sa vukica na nodra wai me dra, ka vakamatea na nodra ika. Sa vakatubura vakalevu na boto na nodra vanua, ena veivale ni moce ni nodra tui. Sa vosa ko koya, a sa lako mai na yavusa lago tani, kei na kutu ena nodra veiyasana kece ga. Sa vakatauca na uca cevata me isosomi ni uca, kei na yameyame ni buka waqa ena nodra vanua. Sa yavita tale ga na nodra veivaini kei na vu ni lolo, ka bolaraka na kau ni nodra vanua. Sa vosa ka sa lako mai na vodre kei na nuve, era sa sega ni wili rawa. A ra sa kania kece ga na co ena nodra vanua, ka kania na vuata ni nodra vanua. Sa vakamatei ira kece tale ga ko koya na nodra ulumatua ena nodra vanua, na imatai ni nodra kaukauwa kece ga. A sa kauti ira yani na nona tamata, a ra sa vakasiliva ka vakakoula. A sa sega e dua ena nodra veimataqali sa malumalumu. Sa reki ko Ijipita ni ra sa lako tani, ni sa kani ira na rerevaki ira. Sa tevuka ko koya e dua na o me nodra ivakaruru, kei na buka waqa me vakararamataki ira ena bogi. Era sa kerea, ka sa kauta mai ko koya na toa ni veikau, ka sa vakamamautaki ira ena madrai ni lomalagi. Sa vida na uluvatu ko koya, a sa vure mai kina na wai. Sa dave ena vanua dravuisiga me vaka na uciwai. Ni sa nanuma ko koya na nona veiyalayalati tabu kei Eparaama na nona tamata. A sa kauti ira yani na nona tamata ka ra sa reki, io, na nona digitaki ka ra sa marau. Sa solia vei ira na nodra vanua na veimatanitu, ka ra sa taukena na nodra cakacaka na tamata, me ra vakabauta kina na nona ivakaro, ka kitaka tiko na nona vunau. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Emeni.